Alli shamushka kapaychik, ñuka kapani partera. Partera shamupash, partera kaypi kapani. Ñuka kaypi shina wiksayukunata ñuka atiendepashkani, wawa ladoshkakunata y derechanakunapi ñuka atiendishkani, shinallata ña kutin unkuchinakunapipash ñukallata kaypi atiendekushkani. Ñuka yachakushpa shamushkani desde hospitalmantapacha shina, desde hampi wasimanta shamushkani yachakushpa, kay hospital San Luis de Otavalopipash ñuka cursota hapishpa shamushkani. Chaymanta kaypipash kayman kimichimukpi kaymanpash shamushkani. Kaypi shinallata mayhan wiksayukuna shamukpipash kaypi chaskishpa atiendeyta ushapani. Shinallata unkuchinakunapipash ñukaka siempre chaskishkani, como yaku, shina kunuk yakukunawan, na medicinakunapi imakupipash na chapushkani. Siempre runa ñukanchik, como runakuna kanchik, runa planta kashkawan unkuchinakunapipash hampikunata karashpa, nanaykuna hapikpipash, chay nanaykuna kakpipash ñukallata yakukunata karashpa, shina masajekunata rurashpa, kunuklla shina tullpakunapi shina kunukllakukunata kimichishpa ayudashkani. Chay plantakukunaka kanmi, imashtimi, imashtimi culantro muyu y chirimoya, chaykunata timpuchishpa karashkani. Kutin ashtawan ña kutin fuerza ashtawan atirichun ña kutin runa atallpa lulunkuta tibiokuta rurashpa karashkani. Chay lulun tibiowanka ña nanay cercapika ligerolla pay wakinkunaka na yachanchik lulun tibiota upyanata, chayka chay lulun tibiokuta karashpa kakpika ligero unkunallata yachan, gomitashpa uraymanpish, uraymanpash zafarin y wichaymanpash gomitashpa, shinakuna ñukaka ayudashkani, shinallata chay yaku, chay teja kusashkakunata, chaykunata kimichishpa, kunuk plantakunata shina wiksakupi llutachishpa tukuykunata shina ayudashpa unkuchin kashkani partokunata.